Rimchaksoa, da·alni date-de ian 27 aro ja 3, 2025-ni. Ian 27 tarik aro ja 3, 2025-ni. Indakemna da·o FR-o baitako kal·ata, SR-o baitako kal·atako niangskana mo. Da·o joljol re·bagimin result-tangko niangskana. Indakemna FR-de ian, FR-o baitako kal·ataha, FR-de ian 14, sorry mo. 14-ko kal·ataha, indakemna SR-o baitako kal·ataha, SR-de ian baitako kal·ata·na, ian SR-de ian 89 kal·ataha mo, 89 kal·ataha. Indakemna ia 14 nambalo success ong·ama ong·jama na·simang ma·sigenok mo, 14 nambalo success ong·jajok. Indakemna ia 80 nambaloba success ong·ama ong·jama na·simang ma·sigenok. Jekon anga house ending on·atachim mo, jeko na·simangna house ending on·atachim, house ending on·atachim. House ending on·atachim na·simangna, house-de ian baita baitako on·atachim, house-de 7 aro 8 aro 2-ko on·atachim mo. Ia manggittam, sorry mo. Ia manggittam house-ko on·atachim na·simangna. Ia 8 house re·bajok mo. Indakemna ia manggittam number-ko, house number-ko on·atachim na·simangna. Indakemna jerangan house ending kal·a, house, iarangde man·engen mo. Jerangan ra·ja, iarangde man·jaha. Indakemna da·o joljol ia 14 number na·simang success ong·ama ong·jama. Jekon anga 14 number-ni re·bana skangni gita jekon anga na·simangna ian 24, sorry mo. 24 tariko ian booking number dongachim mo. 24 tariko ian booking number na·simangna ian booking number 14, 41-ko na·simangna anga booking, 14 booking number success ong·jok mo. Indakemna 24-ni ian 29 tarikona na·simangko booking ka·na gita aganachim iano, jekon anga on·sodonachim na·simangna booking number success ong·jok mo. Indakemna da·o joljol formula-ko niangskana mo, man·gipa man·a, man·gijagipa man·ja, booking number namen success ong·jok mo. Aganengon na·simangko anga indake jeran kal·a, jeran kal·jaha mo, orang man·jaha. Indakemna da·o na·simangna chimo, na·simangna aganengon, salsa ba salgni, salgittam ba salbri na·simang, salsa ba salgni success ong·ja na·simang jajrengna gita nangjawa mo. Salgni success ong·jaon, gittamgipade gittamgipa, brigipade brigipa na·simang anga success ong·e on·na gita chance rakgen ne. Success ong·enga na·simangna, salsa, sorry mo. Salsa ba salgni ba salgittam success ong·jana na·simang jajrengna gita nangja mo. Salsa ba salgni success ong·jana na·simang jajrengna gita nangjawa. Ian gnigipao ong·jaode gittamo, ong·jaode brigipao ine. Man·gipa man·a, man·gijagipa man·ja mo. Indakemna da·o joljol niangskana mo. Da·alni formula-de ian baita baitarangkona miksonga. Da·alni formula-de ian 4 aro 4-ni gita aro minggipinara bai dong·e 9-ni gita aro ian, sorry mo, ian 1-ni gita mo aro minggipinara bai dong·sike ian 2-ni nok gita ong·enga ne. Ia 4 aro ia 9 aro ia 1 aro 2-ni aganen baita baitarangkona miksonga da·o nirangskana mo. 4-niko kal·genchimon na·simang ian 44 mo. Iako oltagenchimon 4-ni value-ara 99 ga·akenga. Sorry, name ma·siatna. Aro minggipinara bai dong·e ian 47, 47 mo, iako oltagenchimode ian 74 ne, 74. Iarango na·simang baita baitako choose kal·batna nangenga. Angni nikaniode ia 44 nambalming ia 74 nambalko kal·batbo ne. Baita baitako, 44 nambalming ia 74 nambalko kal·batbo. Ia 44 nambalming ia 74 nambalko kal·batbo ne. Ia 47 aro 49-ba na·simang gong 10 ba gong 5 dake ra·chapachina. Basakobade sokbaja sujin kima nambarrangba sokbaia mo. Indakemna da·o joljol kal·miting somai altua kal·na man·na gita na·simang are karangko note ka·e rakkibo mo. Je somaioba na·simang kal·na gita altue kal·na gita man·na gita. Indakemna da·o joljol ian 9-niko niangskana mo. 9-niko niang skangba na·simangko anga request ka·na gita ska. Na·simang angni channel-o gital mande ong·genchimode subscribe ka·an baksa aro like ka·e donangbo ne. Subscribe aro like ka·atbo mo. Je somaioba anga video-ko upload ka·on nangni mobile-o notification-ko man·sona gita mo. Subscribe aro like ka·na tangka paisa gongsa gitaba, gongsaba nangja mo. Indakemna da·o joljol ian 9-niko niangskana. Video-ko na·simang skip ka·e ninabe. 9-niko kal·genchimode ian 91, iako ultagenchimode ian 19 ne. Aro minggipinara baita ong·enga ian 95, iako ultagenchimode ian 59 ne. Iarango na·simang baita baitako kal·batna nanga, 95 nambarming ia 19 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako 95 nambarming ia 19 nambarko kal·batbo ne. Ia 91 aro 59-koba na·simang gong 10 gong 5 ka·e ra·chapachina, basakobade sokbaja sujin kima nambarrangsa kal·atai mo. Indakemna kal·miting somai altue kal·na na·simang screenshot ka·e rakkinaba man·gen. Indakemna da·o joljol ian 1-niko niangskana. 1-niko kal·genchimode ian, sorry ne, ame setnani. 1-niko kal·genchimode 10, iako ultagenchimode ian 01 mo. Aro minggipinara baita ong·enga 16, iako ultagenchimode 61. Iarangona na·simang ia 10 nambarming ia 61 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 10 nambarming ia 61 nambarko kal·batbo ne. Ia 16 aro 01-koba na·simang gong 10 ba gong 5 ka·e ra·chapachina. Indakemna da·o joljol 2-niko niangna mo. 2-niko kal·genchimode na·simang baita baitako kal·atenggen. 2-niko kal·genchimode ian 22, iako ultagenchimode 2-ni value-ara 7 mo, 77 ka·akenga aro minggipinara baita ong·enga ian 26 ne. Iako ultagenchimode ian 62. Iarangona na·simang ia bade badeko kal·batna nanga, ia 22-ming ia 62 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako ia 22-ming ia 62 nambarko kal·batbo ne. Ia 26 aro 77-ko na·simang gong 10 gong 5 ka·e ra·chapachina. Ma baichaso kal·ata nanga haudimo. Indakemna da·o joljol jerangan house ending kal·a namdaka house ending on·angna mo. House ending kal·genchimode na·simang baita baitako angni nikatio anga house ending choose ka·enga. House H ni capital house ong·gen, ian E ni capital ending ong·gen ne. House ending kal·genchimode na·simang ian 1 aro 4, sorry ne, name setna. 1 aro 4 aro gimgitara baita ong·enga ian 9 ne. Ia minggittam, ia 1 aro 4 aro 9-ko anga nikanide nambate nikenga, na·simang nikani bade badeko nambate nika mo. Ia minggittam nambarko na·simang house-o done kal·ama, ending-o done kal·ama, na·simang ska, na·simang namnika mo. Iani kal·genjachimo na·simang ianiko tarie kal·na gita man·gen. 94, 49 na·simang tarie kal·na gita man·gen. 12, 21 dakeba na·simang kal·na gita man·gen mo. Iako 21 dake tarie mo na·simang kal·ama, 42, 24 dakeba kal·ama, 19, 90 dakeba na·simang kal·na gita man·gen mo. Indakemna da·o joljol ian iarang nambarrangni bon·aha mo. Indakemna an·ching ian Bestibar salni resultko nisona, mai mancha sokbagen, mai mancha sokbajagen mo. Mitela chakchike video-ko niana aro nisengba sakantikon mitela, ian Bestibar attamni resultko nisona, mai mancha sokbagen, mai mancha sokbai mo.